Bene, alla banda, alla band. Adesso un'altra banda, una banda del Basso Monferrato, un gruppo bandistico che va, detto fatto, composto da musicista, ché nel Monferrato musicista è una parola neutra, non ha il plurale. Dice: un musicista, 10 musicista, 100 musicista. Fàit ëd musicista, che van a fé un concerto all'estero, in quel di Castagnole Lanze. A-i é pì a col lòt San Pé ch'al a ël trombon. A-i é trovalo beli ciuc ant un canton. E peui col lòt San Roch, za col ch'a bat ij quarcj. Col lì a-i é pì scalo ant una piola con na dòna fòla. A le dije: brava gente, siete pronti? M'han rispondime: a podim andé. A Castagnole non han mai sentito dei veri musicista come noi. Andoma a Castagnole, fieuj, oh, che pagiada! A mangioma ij viagnolot fin a s-ciopé. Beivima pèi di gren d'ògni vacada. E peui, se sima ferm, a-i é anche da carié. O manicat lingeri, bon da crota, vougrei che tut ël dòne, eh, spisodòs. La meglio donna è quella paesanota, quand ch'a s'o fata ben col sò cul gròs. 3 bòt, a tacoma con na bela nòta. A 6 ore, 6 ore favo sempe, sempe a stessa nòta. Ma përchè na nòta tanto bela, quand ch'as treuva as lassa pa. Ma la gent, la gent, mè car, a s'é stofiasse e son andà a cà. O Castagnole in festa, sei sparita. La piazza è tutta vuota antorno a noi. La nostra arte qui non è capita. Ma nessuno però no, è musicista come noi. Neppure gnanca n'anima, qué, a-j vo nen. O-i é mach na bela lun-a, un simarfan. Gent, paghé coj pagonàn, eh? Podim andé. E parèj sima partì sensa mangé. Sensa mangé. N'aptit da sonador, coj là 'd na vòta. Oh, a pé, a pé, 'nsima stë stradon desert come ël pì desert dij desert, sensa manch un bocon ant ra pansa, sensa manch na pinta ëd vin da ten un pò sù 'l moral, coj pé ch'a fumavo e ij buej ch'a së storzivo e i bestemiavo. Lòch fé, lì, për nen tiresse un colp? Lòch fé, lòch fé, còs l'é che fèisso? E l'oma tacà a contessla. I oma tacà a contesse ëd cole conte, ëd cole fàule ch'it sentìe conté quand j'ere masnà ant la vijà dë stala, cole fàule, cole conte ch'at favo ghigné o ch'at favo strimé, specialment se contà ant la neuit profonda, quand che l'òm as sent pì sol. E lì a l'han tacà tuti, eh? A l'han contà tuti, a l'ha tacà ël Pinòt dël Brumbo, peui ël Giaco dla Nunsià, ël Luvisin, ël Pantera, e mi, për nen vesse da meno, a j'heu contaje ai mè amis camarada col seugn tremendo ch'a m'era capitame ëd sogné doi o tre mèis prima, cola sèira ch'i l'ava ciapà na bala da bersaglié. Va' che cioca cola neuit, fieuj, che mi, seu nen s'a fussa stà ël vin ch'al fermentava o còsa, mi cola neuit lì a l'ava sognà ch'i era mòrt. Am voghìa là slongà, bele rèid, e l'ànima mia, dëssiòlta da la carn, a la rotolava come na bala ëd fer sberlusenta vers jë stèile, sù, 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 sempre pì sù, fin quand s'é trovasse niente popò di meno che dadnans dël tribunal tremend ëd Nosgnor Gesù Crist, che l'era là setà, ël Nazareno, ch'a sbilauciava ël cul ansima un cussin ëd nìvole trapontà ëd teste d'àngel. Bel, bel, bel. Coj cavèj biond, la barba rissa, na coron-a d'òr massissa an testa, na bela vesta bianca ëd lëssìa longa fin ai pé, e un feuj ëd carta gutaperga tacà a travers an sò stòmich con su scrit: INRI. Tut da dnans, dë dré, d'antorn dël Signor, a-i ero tuti ij serafini, ij cherubini, peui a-i ero 'dcò d'angiolèt nani, mach àut parèj, ch'a bufavo andrinta a 'd trombëtti da gelaté, sai, cole lì. E a spataravo ant l'ària tanti odor, tanti odor, che për podèj-je nufié tuti a sarìa andàit un nas gròss pèj ëd na ciòca. Basta, mi j'ero là ch'a sava nen antë sté, neh, përchè Jesus l'era là setà, tut svers, tut fòra dij feuj, tut così. E minca tant a beicava vers l'arcàngel San Michel, ch'a l'era quì a soa drecia, grand e gròss pèj ëd na rol, con doe alasse bianche come le pale d'un mulin, dëspiegà, un cercion d'argent piantà an sa crapa, e ij brass con un cerc come ij lotador. Tacà ëd chiel lì, tut quacià, a-i era ël mè àngel custòde, tut moch, ross an facia, con j'ali basse, ël bonèt an man. Invece quì a soa mancin-a, setà ansima a na poltron-a dë vlù ross, a-i era setà soa Maestà la Madòna, bela, bela la Madòna, anche bela, con doi euj nèir profondi, un bochin ch'a smijava na reusa, una facia spalia come na porslan-a ëd Castlamont, tuta vestìa ëd bleu Madòna, ch'a vardava beata il suo divin Figlio che presiedeva il grande giudizio. E lì Jesus a l'era tut nèir an facia, tut svers, përchè lì San Michel a l'ava zà spifëraje tuta la tiritera dij pecà. San Michel spion spion, pòrta pan a va 'n përzon, San Michel spion spion, pòrta pan a va 'n përzon. E Jesus a beicava minca tant vers chiel, ansi, a fin a l'ha ciamaje da fianch: E ti, l'àngel custòde, còs t'hai da dì ti? Col lì, l'àngel custòde, a fa un passo avanti: Signore, chiedo venia. Ma che, parla come a l'ha mostrate toa mare, përdabale, e sta ciuto! A l'ha mandalo sùbit via. E a beicava minca tant vers ij doi quì, a beicava vers mi ch'i tërmolava pèj ëd na feuja. E minca tant a beicava 'dcò vers ël diaulass ch'a l'era squacià sota na tàula, ël diaulass. E ël serpenton, un serpenton, nò, ch'a rìa, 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 con j'orije ponciùe, dj'euj ch'i smijavo dij carbon anvisch, una bocassa tremenda da la qual a pendìa na lengua fàita a bindela. E d'andrinta a sta bocassa e dal narìs a-j bufava fòra dij fiamadi rossi e bleuvi pèj ëd na fiama ossìdrica. E ògni vòta ch'a bufava, mi seu nen se për la sfòrsa, a molava dij pat, dij pat da fé strëmì. Certe slòfe spaventose ch'a solevavo ëd nìvole ëd zolfo ch'a ampestavo tut ël paradis. A l'era për sòn lì che j'angiolèt nani con la trombëtta da gelaté a spataravo tant bon odor. Mi l'hai peui capilo dòp. Basta. Mi j'ero là ch'i sava pròpi nen antë sté, a j'heu dicc: quì a son beli che panà, a son beli che panà, a son beli che panà. Ma a sto moment quì la Madòna, ch'a l'era zà un pò ch'am beicava la Madòna, chila, la Madòna, chila la Madòna a l'ava arconsume. S'era ricordasse che mi ant la vita a j'era sempe stàit un sò devòto, tute le vòte ch'i j'era passà da dnans d'un sò pilon, a j'era sempe gavame ël capel. E la Madòna a torna a beicheme, am fa un mes sorisèt, peui as vira vers sò fieul e a-j fa: Pietà, Signor, pietà, e doma là, për cost quì, a l'é në slavandon, na pel ëd galera, soma tuti d'acòrdi, ma conni peui pròpi gnente ch'o sia sempe stàit un devòto ëd toa mari? E lì Jesus as gira: Ma cara mari, ma lò ch'i tardòchi? Ma lò ch'i tardòchi, cara mari? Ma sì, i l'heu dicc, Jesus, cost sì l'é në slavandon, soma tuti d'acòrdi, ma doma là, minca tant la s-cianconass për café sì, e lo vai. E alora, se 't veuli nen felo për chiel, falo almeno për mi, falo për tuti ij dolor che t'hai dame quand i l'heu butate al mond, falo për sti brass ch'a l'han portate, sti man ch'a l'han ancunate, ch'a l'han fassate, doma là, Jesus, un pò ëd pietà. Ma crispa, cara mari, vëddi, i son qua për presiedere il grande giudizio, për deje da ment a la giustissia. E se vardoma la giustissia, cost quì saverà che condanàbil ant l'infernass per omnia saecula saeculorum. E lo seu, e lo seu, it ricòrde nen quand i j'ero là an Betlem, che toa mari at cunava mentre che ant la botega San Giusep sega, sega? Anche ti 't j'eri un plandron che t'hai fame sagrinà. Ma mi tut i l'hai soportà, donque daje un pò ëd pietà a sto pòver dësgrassià. E lì ël Nazareno, che a soa mari a-j veul ben, pròpi ben, a taca a gratesse an testa, a taca a soliesse un pò la barba, e a dis: "Ma cara mari, ma cara mari, ma cara mari, ma lò ch'i dije, ma lò ch'i dije, ma përchè sent, a s'é mòrt cost quì, ës pòrch, e l'impegn ëd salvelo é un pò tròp fòrt." E lo seu, it ricòrde nen quand i j'ero là an Betlem, che toa mari at cunava mentre che ant... Eh, la Madòna, a-j dis ël Signor. Basta con sti tiriteri da mogne quace. Peui as vira vers San Michele, a-j fa: "San Michele, ciuto. I l'heu ben capilo che i son sempe mi, neh, ch'i ciame për tiré fòra le castagne dal feu, son sempe mi, sempe mi. E d'altronde, còs veule ch'it dija, a venta 'dcò ch'i ten-a bon-a mè mari." E alora lì Jesus s'é lvasse an pé grand 'me ch'o l'era, s'é rangiasse davant la coron-a, s'é dëspiegasse la vesta, peui l'ha aussà la man drecia con mach tre dij dëspiegà, si quì d'an mes, che doi ij tenìa schissà, mi seu nen 'me ch'o fèissa, mach ël Jesus l'é bon a fé lolì, neh. A l'ha pontame j'euj nèir a còl e peui a m'ha dime: "Scotme un pò ben, a ti. Mi, Nossgnor Gesù Crist, fieul ëd Dio, padron ëd tute le ròbe dël mond, mi che mach bogiand ës dil a peuss feve tuti strëmì. Mi che për vesse soa Divina Maestà, beh, a peuss anche pissé 'nt ël lecc e dì ch'i l'heu strasuà, a comando e veuj che s'ànima përversa a ritorna ant ël sò còrp, ch'i-j dagh temp 24 ore për pentisse e nen ëd pì." Peui s'é virasse vers la Madòna e a l'ha dije: "E chërdlo pura, cara mari, che i l'heu falo për voi, neh, che na cojonada parèj për mè pare i l'avrìa mai fala sicura." E col moment lì, preciso istante, mi son dësvijame ant ël mè let, strach, mars e strasuà come n'aniòt. E combin rendèissa cont ch'a l'era mach stàit un seugn, a l'heu fàit un vot. Ëd pì nen tasté na stissa ëd nebieul. Mi da col di lì, ëdcò dossèt, grignolin, barbera, ch'a passa, ma mi ëd nebieul i l'heu pì nen beivune un bicer, neh. Na ptita sonador coi lòt na vòta. Andiamo per le strade come i buoi. Sonom ancora ansema co la nòta. I meglio musicista a siamo noi. Sonom ancora ansema co la nòta. I meglio musicista a siamo noi.